Кочхьой дуай, ну. Вакхашна. Хажо. 35-й вообще. Тимур Султан, да? Эрнест бу. Гутешки, Эрнест. Из хьад. وعليكم السلام، مرحبا. Царгара пурам дийха, цар аьнна-аьнна мара волаваь вац со. Хала, хала, далар, хала. Дукха адам ба укхаза, дукха нах ба укхаза. ТӀаккха са дийна волча хана цхьа а даьхка, уж нах гурбан, уж шоашта хьалха, шоаш ладувгӀар яхар. Сона доккха хӀама да из. ХӀана аьлча, гӀулакхаш хьахулаш, юртара гӀулакхаш хьахулаш. Дале а таханза, е са гӀулакх хьалха даьхка, уж даьхка шоана, Даьла раьза хилва, Дала ийша ма дарра, Дала маьрша дойла шо. Амин, амин. АллахӀ. Мел гӀулакх хилча хьона товр дийр вала дар кхоха. Аш вахара. Дукха ара дӀавийха вай, ший хеташ тӀа дӀалела хьале аьттув ма чу боху. Дерма, дерма. Дукха дийха вай, хьежа болча, дӀаваха везача, хьа, шо хьежа дагӀаш, шо лерма хьале ве. Окей. Ламаз хьаеш ма волва тхона, ламаз хьаеш ма волва тхона. Дала хьай къаман, хьай цӀен, хьай дезала накъа волаш. Амин. Бо табах ваш тӀехьа далта. Амин. Хьай дика ном остий ваш тӀехьа балба, тӀехьа баха. Оаха дича худур да, корпус, корпус дича дидолур нах дац. Оаха дича худур, оаха да. Ассаламу алейкум. Дала шуна хоза вӀашагӀкхетар, тайпа вӀашагӀкхетар, вежарий ма дий, дерригаш вежарий ма дий шо. Вай дерригаш вежарий да укхаза. Тайпа доккха хилча, тайпа чӀоагӀа хилча, къам а чӀоагӀа хул. Дала низ лолба дикача хӀаман. Хьанал, яш, вайна доккхачарна, зӀамагӀчарна тӀехьенна даха. ХьатӀайоагӀаш тӀехьенна. Укхаза хьакхаьча дика болх ба са хайци, хайли, низ кӀалла хила гӀош хул аз, тӀаккха укхаза мо морки хьакхаьча хов сона, Дала иштта хоза оттаяь хӀама. ВагӀа везалга, лела везалга, еррига хӀамаш ду, вокх хӀамаш ду, тӀехьа-тӀехьа. Дала маршо волча массанена. Тхона чӀоагӀа дика хет, е воккха саг, укх юрта вагӀаш. Тхона дукха везаш воккха саг ва из. Дукха везаш нах да. ХӀанз аьннадар аз, онгаш дар, тхо дагӀачарна онгаш, дувгӀала. Валла къаьстта хиннадац уж тайпаш. Ер акхар ва, ер акхар ва, ер. Аз масса цӀоалар, онгаш цхьа тайпа да, онгаш дар яхар. ЧӀоагӀа дика даьгӀад тхо цигача, оалвитхой, кхурхой. ДагӀо ма деррига тайпаш. Вежарий ма дий, дагӀо. Низ лолба вайна. Хьаькъал лолда, маршо волба массанена. Дала тӀехье беркате йойла. Дала барт цхьа болба, барт укхаза Даьла раьза хилва. Къоабал саг хилба. Сага кхетий, тхо оаш промой долх тхо дали. Даьла раьза хилва, Дала эшаволва шо. Е вай президент дий хьона, Дала вайна беркате йойла. Вайна декъала хила веза дий хьона. Дала нийсхо е, дина дума лоравала, Дала хьаькъал кхетам лолба. Дала маьш дийла, дина дума Дала лоравала. Дала маршо волча. Хьаббат, да шо нийсача новкъа тӀа гӀоргда вай тӀаккха. Вай гӀалгӀай къам дий хьона, хӀана дувций, доккха къам дац ер. ХӀанз-м Даьла ираз дий хьона, цхьа бӀаь саг, 400 тысяч дий яхаш, цхьа хӀама дий вай дий хьона. Ну, алхьамдулиллахӀ, иштта хилда из дий хьона. Ну, хӀаьта дукха дац вай кхычарга хьежача. Миллионаш, миллионаш болаш нах да. Цудухьа гӀалгӀа атта хургвац. Башха вовза ца вовзаш. Тайпа ца довзаш хӀаьта хургвац. Я тхьовра перечислить мел даь тайпаш вайна довзаш да. Но хьанал мичахьа ба, к кому они относятся дий хьона, из массане вайна ца хой. Вай ший мел вар, кхурхо мел вар, гӀалгӀай къаман юкъе долхаш нах да. Вай къаман дикагӀа да ала йиш йолаш дац. Но муха да аьнна из а оалац сона. ХӀана да вай муха да аьнна? Вокх къамаш мо дий хьона, вокх тайпаш мо дий хьона нах да вай. Цудухьа дикан долаш, мо долаш, яхь йолаш вай хилар дехар дар сона. Вай иштта хуле, Даьла шоай дий хьона, кхурхошта хӀама тосденнар, вай ший мел вар друг за друга да оттий, Даьла шоай дий хьона, царца хӀама тосденнар, царца къувса ма къувса аьнна, кхычар а долаш, вай иштта хуларе, из чӀоагӀа дика хетар сона. Дукха хӀамаш дар, дувцалера из де. Акци хӀама дар вай укхул повестки дня оттаяь латтар дийна. ХӀанз вай тхьовра дийна хьал, аьлча хьалдагӀа вай зиг латташ хана, хьежа ма хьежарий вай дийна, мохча юрта, угӀаза дийна, Мансабиев, ку Малорьерам. Шайтан. Вай премьер ханнарача. Чилиев. Цар дийна, вокхар дийна, хьога хьалха со ханнача хана из гӀалаш йоацаш яр из. ХӀанз керда восстановить я гӀалаш оттаяьй. Хьамишки. Хай? Хьамишки, я. Я, хьамишки, вож магӀа, магӀа цхьаккха дийна, дициг дийна. Из гӀалаш яцар хьалха. Аьттув баьлча, башта делаш дийна. Кхерахьара вай гӀала восстановить даьдар аьнна, харцахьа хургдацар, сога хаьттача дийна. Но вай общее решение да вай. Шуца из вопрос поднять цудухьа даьд оал, дагадоагӀа да вай. Вай тайпа башха ма кхийттий, решение да, дагадена болх бергба вай. Цудухьа яхь я из. Мича басале цу гӀала чу хьа а вена, ваха Ӏаха дийна тахан тамашийна саг воагӀа. Ну, йолаш я из. Тахан из гӀала лаьтта моттиг гуш я. Цу Хьусена ялар из тхьовра вай зиг долаш хана. Ши гӀала яр цу кӀал яьгӀа. ЦаӀ Танкиевы, цаӀ Эсмурзиевы. Танкиев гӀала дийна, хьамиса яц из яьгӀа моттиг мара. Вож дийна, ахнил ах дийна, харца яьнна. ДӀа шо кхы даргда, цига цхьаккха хӀама хургьяц. ТӀаккха из истори дӀадоал. Вайна цхьан баса хецкъа йолча хана, дагӀан дийна. Тахан укхох сона хьабала пайда, сона киса дола сом деце, ер-м дош дацарий аьле дийна. Нагахьа санна ер дош хургдолаш вай хьадой, укхох дош хургда, укхох гӀулакх хургда, укхох тӀехьле хургья. ХӀана аьлча, а дийна цига-м хьан везар, цига-м мел гӀоргвар аьле вай дутий? Дутаргда. Дицлургда. Аз оаш яхачоа тешал да шоана. Дукха укхаза латташ ба, особенно кагий нах, ераш дийна, ер моттиг тахан первый раз бӀаргагуш ба. Вай тахан хьадаьхка децаре, вай тахан укхаза хинна децаре, ер кӀал вай дӀатӀаэца, ер нах хилар-м Даьла ираз ма дий вай, вай бараш укхал хилар. Ераш хинна децаре, укхаза даккха дезаш ма дарий вай. ТӀаккха гӀазкхаша оалаш да-кх из: «Иван, не помнящий родства», — аьле дийна. Из мо родство дийна йохае хала дац. ВаллахӀи дийна родство тоае, гаргара нах хьатӀаоза. Гаргарча нахаца безаме хила, гаргарча нахаца гӀулакх хургхила, из цхьа кӀезига хало да. ДӀакхосса атта да, хьаэца хала да. Ӏа кхайда хьаэца деза, хьаэцаш да хӀама. ДӀакхоссар уллув латташ а дӀакхоссаргда. Цу хӀаман дийна яхар. Вай дийна массанена шоана хар да яхар аз. Тахан укхазара дӀакъаьстача кхоана, каждый по своим квартирам аьле оал-кх дийна, каждый ший-ший вахача юрташка, метташка дӀагӀоргва. Са дехар дар шуга. ЙоагӀача йодача-м, моцагӀарчо дийна, оаш аьнна дацаре аьнна хам бац шун, шоай гӀулакх ба шун. Но саг венна, ваьнна моттиг хилча, вай вӀаший дийна долхаш хулий, вай вӀаший довзаш хургда, вай вӀаший дезаш хургда, вай гаргало чӀоагӀлургья. Нагахьа санна, хӀанз сона ца бовзаш, со ца бовзаш, боккхий нах ба укхаза. Со зӀамига вац, тхона лом дийна, хоза итт шу доаллалехь. ТӀаккха бегаш бац уж. ТӀаккха ер мел латташ бола кагий нах, дукха мел бараш сона бовзац, со царна бовзац. Ну, тхо довзаргдар, тхо дикан тӀа мо тӀехьа даларе, тхо дикан тӀа мо лаьтта даларе. Уж хӀамаш ала. Цох ала: шийна ба могар, ший аьттув бар, дикан тӀа мо воагӀаргва. Тахан ца воагӀе, шоллагӀча дийнахьа воагӀаргва из. Ший дага дийна да цо, Дала къахетам болба цох, Дала гешт долда цох, аьнна. МалагӀчо аьннар цо Дала дӀаэцаргда вайна ховш дац. Вож геттара Ӏеса ва аьнна вайна хетар дийна, цо из дош аьлча, цу венначоа Дала къахетам бе тарлу. Да, мурад аз а дийна, составить де список, ер тайпа список. Курхой бийраш а, нах дийна, хьа мел аьннараш Ӏатес дӀаоахалу. Кхошт мел хулаш, кхошт пар мел бераш. Да, книжкашта, историшта, кхычахьа из моттиг жамаерий дий? Уж нах бу вахар, тӀаккха яздаьраш дий. Йоккха список дий. Вот, аз деррига Ӏоеш шоана. Бах, Малгобеке бах. Аз яхац уж корхой ба. Хьалха дӀабахача боккхийча наха, тхоай наха, тхоай тайпан наха, са дас, са даь-вежараш, са даь-вежараш дий. Цар уж корхой ба аьнна оалаш сона хезадац шоана. Из яхар, сона хезадац. Но, хьажал, но аз хьога яхаш ва, цу Мальсагова яздаь книжка да. Из просто хӀанз аз мо дийца, фу аьнна дӀадахар, фу дац из, хабар дац из. Из яздаь Ӏадала книжка да из. Цу книжка тӀа латт. Аз из тахан хӀана дувц, ма даггара да, но гӀазкхий оал-кх из, акцентирую внимание. Аз хӀана ду аьлча, да ладно, тахан из вай поднять ца даьд, из укхаза дешаргда ма дий укхаза мел латташ шоана из книжка. Дяхун, е Даурбеков, е Зариев, ераш корхой ба аьнна царна хетаргда из, царна бакъ лоацаргда из, бакъ хетаргда из. Са кардаларен дий, гӀалгӀай мел дола тайпа дий, аз корхой дергдар. Уж нах дий, сона дезац, уж тайпаш сона дезац аьнна дац шоана аз яхар дий. Ну, воацаш со воша хургвац. Дар бакъдар, нийсдар хайча дий, бен массанена цо гӀо даьд. Дукха ба вай цӀалара. Ачалкхе бах Эсмурзиева. А яхаш ераш, со корхой ма дий, са вежарий ма дий. Хьона дац йоккха корхой. Малаш шо? Корхой да тхо. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Ну, Эсмурзиева фамилия яздаьд. Дац, сай хьаяьннар да аз дувцар. Эсмурзиева фамилия я цар. Аз кхетадаьдар Эсмурзиева мел вар корхой ва аьнна дий. Ва из да аз яхар дий. Вац из яхар, декъан ба. Сона цхьаккха дар, сона дий, тхоай тайпан Танкиевай. Сона ца вовзаш Танкиев саг хургвац яхаш вар со дий. Ший мел вар гаргара саг ва аьнна. ТӀаккха хӀанз аз е интернета чу хӀама жула ма ялий дий, цу чу ваьнна хьийзав со, кхийстав со дий. ГӀазкхий ба интернете Танкиевай. Казахаш ба интернете Танкиевай. Нохчий ба интернете Танкиевай. Не Тангиева, не Такиева, именно Танкиев. Вы же в ссылке были. Блин, ну. Эсмурзиевы. Гиреевы. Карахоевы. Танкиевы. Муружевы, Шакриевы, Часыговы, Батыжевы. А, видишь я? Ахсиевы, Баймурзиевы, Асхиевы, Асхиевы, Евкуровы, Чумаковы, Шейховы. Да, ударение, может, неправильно, если помню. А Чириковы, Эльгиевы, Орсхановы, Даурбековы, Цаголовы, Зариевы. По-моему, Гиреевы были вторые. Вот, что и пождар. Кур, кур. Измайлова Гриша, Бату. Баймурзиев. Водитель, 266-й номер машины. Да, из машины, да. 266 номер машины. АлхьамдулиллахӀ. Только вопрос я хетташ, Баймурзиевы яхаш. Баймурзиевы кӀезига ба уж нах. Со ва Баймурзиев. Со ва Баймурзиев. Танкиев, да, фамилия мел яздаь саг Баймурзиев. Хьо дий хьона, Саадал яхаш цхьа саг хиннав-кх. Царский офицер волаш, толмач волаш дий хьона. Лелаш, цо дий хьона, видимо, цхьацца харцахьа лелаш нах хинна хургба, Баймурзиев юкъе дий хьона. Тхо царца вошал долаш да, тхо иштта да аьнна йоах укхо. Цу тӀа вопрос поднять даьд. Нагахь санна хазнаькъан корхой лоархӀаш бале, вайца вошал доагӀаш бале, ераш дика ба, мо ба аьнна оалаш хӀама дац аз дувцар. И вай дика да, мо да аьнна дац дийна. Акхарца вошал, гаргало, гӀулакх, ший мел дар хӀанзалц леладеш хьа а даьхкад. Ну, поговорка я официальная регистрация яхаш. Мар-сесаг бахаш бале, гражданский брак и официальный брак мо вализи. Вот только официально узаконить надо, вай массане хӀанз решить даьд. Болаш ба ераш, бац ераш, хӀана аьлча аз сайна хетарах, укхо шийна хетарах, истори копнуть даь, хьаийца. Письменно язъяь моттиг яц вай, к сожалению, яц. Дукха лийхай аз уж, дукха сатунтац волаш моттиг яц. Дала сагӀа долда цун дийна, Малгобекечар цхьа, цхьаболчарна бовзаш болчох дийна. Газиков яхаш, хӀанз вай укхаза краевой дийна, архиве цига болх беш ба из дийна. Ясно? Цу дийна, тхьовра начале 90-х годов е Ӏадал цӀи кӀезига юхамача деннача хана Ленинграде, Тбилисе, Буротам дукха чувитанзар со, аьлар, вӀаштӀехьадаланзар са дийна. Е вай конфликташ хиннача. Цига мел йола архиваш поднимать деш, хьежа. Сайна хоза да тайпаш цун дӀа а даь дийна. Укх тайпара нах дийна. Е тайпа долаш ба нах, цхьанне цига, е тайпа хьадаь моттиг хуле, ясонен дийна. Цу архивашкара цо хьалахача дийна. Дукха материал яцар цига вӀашагӀкхийтта. Аз яздаьд цугара из, книжка цхьаннахьа тахан укхаза дӀадалар аз из дийна, дайна дӀадаьлар из. Цу тӀара цхьацца хӀамаш шуга хатта дезаш вар со дийна. Памятник дика дагадоагӀа, цхьадола хӀама Ӏохьажа дика ховр из дийна. Цу тӀа аз дӀаяздаь хӀама доацандаь дий, цхьаннахьа дийна. Записанный из доацандаь дийна. Из хӀама кхоасташ бакъахьа да. Аьнна, цхьаболчар ераш дийна вежарий ба, цхьаболчар дийна ераш дийна гаргара нах мара бац аьлча. Хьадайту? Хазал мегаргдий висинги, цу гӀулакха? Дер мегаргда. А? ДогӀа ала. Хазиев бале, Гиреев бале, Корхой, Басков, Кошкой, Кошкой. Вежарий лил деш ба, вежарий ба дахьай. Веками хьайоагӀаш гаргало. Кошка яхар. Шар я дош да вай, хӀама вай Кошка баьха хулаш. Бо Кошка баьха да, Кошка баьха да, совершенно верно. Вежарий ба. Хьабиз ба, хьата язби, ма язби, Хазиев. Но вежарий вахаш ба. Вай тахан гаргара, гаргара юха йиш йолаш дац. Вай нийса кхетаделаш аз яхар дийна. Царцара дийна, валлахӀи, муцагӀар чо дийна, шун хала дийна, царца гаргало лелаеш дийна, 30 шу, 40 шу хьалха денз со сихьа воагӀа, тунус бовзаш луз да. Гаргало дар дийна, цаӀ да дийна. Корхо ва-вац. Зариев корхо ва-вац. Вежарий бий-бац. Бац, бий? Вежарий бий. Нет. Сам думай, бац. Корхой топоним я. Топоним я, мы решили. Таргим я баьхар, таргимхой больше. Со вообще, со как чисто. Я хочу. Сабар де, шо кхера дехадий? Дехада. Дехада. Шо кхурхой дий? Кхурхой, вахаш да, вежарий да. Вот. Не имеет значения, я хазди. Не имеет значения. Вошал дале-дий, кхурхой виста. Вошал дий вай шине. Кхурхой дий вай. Кхурхой халтур хьа. Да, я халтур. Кхурхой халтур. Суббота, кхашка хьавенар вий? Точно история, точно хӀама ховдуш, да, я ховдуш. Дукха хана хьадор. Кхашка. Так. Хьажал шо, масса зӀамига ва со, хӀаьта ала дале деций хьона, са даь-да хьона дӀаваьнна 93 год да. Со се фамили Муружов язъеш ва. Сога са даь-дас, са дас Ӏаяхар да, да вац са хьона. Беймарза вар общий да, Беймарзе хьона кхо воӀ хиннав. Ахци, Танге, Муружи яхаш, хьона кхо воӀ хиннав яхаш, хаза ва со. Истори хьона зӀамига вале со хов, 45 лет даьнна, Ӏаьдал балха саг ва со. Та тахан хьона, да, вай 94 году Бурога вӀашагӀкхийттача хана, цига хьона вийца Ӏусман, Харжа вола Ӏусман из, цига вай тайпан наха даь къамаьл, сона чӀоагӀа дика хеташ, хоза хеташ, цига хинна кагийча наха, хӀана аьлча кагий нах ма дий тхо, тхона оаха дӀа-хьа дувцаш къамаьл шу, бакъ оаха шоай дар дувц, оаха тхоай дар дувц. Со хазар иштта да. Тахан хьона, яр хьона, я Аьрзи гӀалат Ӏаддаьннад вай, из Исмурзиев ва, Танкиев вар ба, а кхера Ӏаддаьннад вай, Исмурзиев, Танкиев вар. Аз кхо мала хиннай хьо, зӀамига, Муружи яхаш, Ахци яхаш, кхачар тхо фу деш хиннад тхо. Кхы дӀа а деза, хьаяхар со, кхаш тайпан ма дий, из вар хьона, тоже хьона баьккхар кхача сага. Е, цо хьаяхар хьадувца тӀаккха? Аз хьона хьадувц сайга хьаяхар. Ой, хьадувц. Ай, бери яхар. Кагий нах оз гулван бош кхурхой тайпан аз дӀаяхаш ба, а кхетар со висингера. Ой, да, хьа, аз сен хурда да яр, хьайн хур хьа. Та а яздаь, ца кинишкега дукха хьоца дувц хӀамдаса. Дер да, хьаяхар вош. Ца дядя да хьона Зубер, гражданский войну тӀом бе, аз язвя ваца, йоккхача Ачалкхе, Чапан Исхьакъ мола яхаш ва, Павлодар дӀавелла вош, ца дихе дӀавелла волаш ва из. Та дувц деза вай тайпан хӀара фамили, цхьа кхурхой тайпа ма дий вай. Вай тайпан хьона Исмурзиев вале, Муружов вале, мала вале, цу тайпан хьона хьал яр-яр хиннад вай, яржаш хиннад вай, вай тайпан дика нах хиннад вай, вай тайпан во нах хиннад вай, дувц деза вай, я аз яр цу дувцаш со хаза церагӀа стагӀа. Бехк ца боагӀаш хилалаш. Тахан вӀашагӀкхетар Дала мел яхь долда вай. 94 году я вӀашагӀкхетача хана цу мероприятие эггара чӀоагӀа участие со сего принимать яь, цига телевидение кхувла. Да, из ерриг болх организовать дир оаха, шин тасар ба цу положение. Е болх хабар чӀоагӀа дика гӀулакх да ер. Дукха хьона нах вӀашагӀкхийтар, дукха нах шоайла дӀаювха байзаб. Укх метте хьона вай хьанийсдалар тахан хьона цхьа Даьлагара хӀама ма дий ер да, вай вӀашкаш, вай низас хӀама дац. Аз фу аргдар аьлча, кинишка хӀама яздеш хилча, хьал цо из аьннад яхаш. Из яздеш хилча, хӀара тайпан саг хьавийхача, шун фу малкъ яр аьлча, из харцахьа дац, цо нийса йоах цо. Муружов цу замса бо. Аз фу аргда аьлча, хӀанзчул тӀехьагӀа висингере оз мел къамаьл мел дийцачо хоза къамаьл дийцар оз. Вай никъере дика тхона тӀа вахаш дола гӀулакх вай леладе деза вай. ХӀара тайпан цу хана аьннадар вай. ВоккхагӀа цхьаъ хьахержа, цунга хоам бе ба вай, дика во хилча, диканна ший гӀулакх хургда, дӀа аьлча дӀавахар ма дий. Вож тезет хӀама нийсделча дӀаювха деза вай. Вай моттиг вай лелаеш хуле. ТӀехьа тӀабоагӀаш дезал, дӀахо даха да из. Вай е тахан хьа вӀашагӀкхийтта, тахан дӀаювхаш дац, ер вай дутий. ТӀехьа тӀабоагӀачар вообще кхы хьалайна дац е гӀулакх. Кхы ала хӀама дац, баркал, Дала хьа мел кхеллачун ший-ший хьаькъал ма дий, ший-ший корта ба, положение я. Тахан вай, вож укхаза мел даьча къамаьлагӀа гӀалат долаш, са хьаькъал дӀакхоаччалца укхаза Дала Ӏокхелла хӀама дац. Вай вӀаший дезаш хила деза, гӀулакхаца хила деза, долхаш доагӀаш хила деза. Нагахь санна ер хӀара тайпан цхьацца саг хьахержа яхар сона цо гӀалат хетац. ХӀана хетац аьлча, хьахержачул тӀехьагӀа из шийга из болх поручить даьлга ховш, цунна бала болаш дӀа а ваха, даьгӀан иштта хӀунех деча, хӀама аьнна, хӀама хайтад аьнна, цунна сагота болаш хургва, вай дикан тӀа долаш, вон тӀа долаш, кхыча къамаша, кхыча тайпан наха а лоархӀаш, тхьовра ма аьлар аз, тайпа ма дий вай дар. Боккъала а, аз дехар ду шуга, вай вӀаший деза дезаш, лерхӀам болаш, гӀулакхаца долаш, эзделца долаш, воккхагӀал, зӀамагӀал дала долаш, из вайх дац аьнна, кхеталуш са хӀама дац шоана, иштта къам да вай, тайпа да вай дар, шоай Даьла шоай, хӀанз зама дика долаш, гӀулакхаца долаш, дӀагӀоргда вай, аьнна дале, из дехар да. Вай цига мел долча хана Карахоев яхаш, беррига царех хьабаьхка хурхой ма бий, е Карахоев яхаш ба ераш аьнна, хьо ма хьо а даьдаст, и цхьанне. Титульная фамилия вообще, а? Курай, Дархой Халбин Мурзиев. Сатор Мурзиев. Хьачи ити вач. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Конкретно хьеда. Эй, маллил дара. Беркате долаш, вайна тӀехьленна долаш, дӀачакхдала Дала низ лулба. Вай дӀакъасташ хулий. Ходи, хьона юхе бусараш, цига хьатӀадена. Цига снимкаш яха, панорамный снимок я. Кхера хьайна ездил, основной родинам ездил. Из моттигаш яха, хьалкхошке дий, он цигара снимкаш яха. Снять де, из моттиг дий, хьалдолхаш сайца-сайца дий. Цигара из карточкаш дий, ха, болх де. Даца вот дак дий. Единственное, вай де, сам С утра дунзар. Ди долги дир дар, из. Ай? Сразу с утра долги дир С утра вай хиннзар, с утра вай ерик хьайва, ерик кузда. Вот он, да, вот он, да, вот. А? Йо, хьаэца кхы. Ай? Нахуй. Попадает? Гу попадает? Гу мабар, гу. Исхи бар, си гу мабар. А. Фото дӀахьажа, видео е. Тимур, зак хьадийна диций? Чарлу, здоровый вуз. Ничего. Что она ест? Тихо, два хант, минут 20 минут. Всё, храм. Очень большую ценность. Уж башенаш хьанийсий, къам хургдар, хетаргахьа. Къам хургдар, и зале был бы другой къам, ассимиляция хинна. Да. А в рамках этих вопросов можно было всё охватить. Да. Из машинчики хьал, оцу. Оза. А? Да. Там смешанные. Боевой башня. Да. Боевой башня, саг мича ваха. Боевой башня, просто в случае нападения ударить. А? В случае нападения хьан полос. А, цу хана хьай сой вех, один беха, ба. А вай тӀа хьан цу мехкан беха? Беха. Да, да, ты подожди, давай вот туда сними нас. Куда? Вон туда. Да, да, да. Оператор, что не звонит? Ой, оператор, что? Вот он стоит, пусть стоит. Бегу к оператору. Управление.